Салам алейк, гьуьрметлу тамашачияр! Алай девир гьихьтинди ятӀа вирида чизва, заз чиз а гафар лугьун герек къвезвач, и чал завайла атанвай и тӀегъуьн алатун патал, гьелбетда, вири халкьди, вири инсанри чпиз духтурри меслят къалурзавай, чӀехибуру лугьузвай, гъавурда авайбуру лугьузвай меслятрикай менфят къачун лазим я. Заз чиз ам чна чи активни вилелди, тешкилувилелди гьа азар чалай алудда. ЯтӀани уьмуьр давам жезва, къе чна студияда кӀвалахда иштиракун патал чи гьуьрметлу муаллим, Бутхуьруьн яшамиш жезвай Первердиев Къурбан Смяли Альвердиевичаз теклифнава квез. Салам алейк. Салам. Къурбан Смяли муаллим, куь ихьтин еке алакьунар авай кас я, куьн неинки са тарсар гун рекьяй, гьакӀ ихьтин общественный крарани, куьне ийизвай кӀвалахар, гьадан ихьтин нетижаярни гъанвай чаз чизва, маса кӀвалах тахьайтӀа са КВН-да чкаяр кьунва командади, и кӀвалах заз чиз генани вилик фида, и къвезмай йисара. Вуч лугьуз кӀанзава, къе куьн атанва, квек ихьтин хъсан хабар гвай хьтинди. Салам алейкум, гьуьрметлу тамашачияр! Гьелбетда, Агьмед стха, куьне лагьайвал, исятда атанвай и тӀегъуьн чи халкьдиз, неинки са чи халкьдиз, вири дуьньядин халкьариз еке курвилер гузва. Но ятӀани чна рикӀел хкин, ватандин чӀехи дяведин вахтунда идалайни еке четинвал авай тир. Инал Моздокдал кьван атана, лап лагьайла, лап ихьтин чизвай тушир пака вуч квадар. Гьа вахтунда чи лезги халкьдин арада, Дагъустандин халкьдин арада, вири Россиядин, Советский Союздин халкьарин арада акъатнавай тир еке шаирар, еке манидарар. Мисал яз, Рагьимат Гьажиева фронтдиз фена, передовойдал чи Дагъустандин лезгийрин, лезги аскерриз концертар, манияр, руьгь хкажайди, иштиракар, Хуьруьг Тагьира, гзаф чи абуру шаирри шиирар туькӀуьрайди я, вот Константин Симонов, муькуьбуру. Гьада маниди, шиирди, художественный эсерди таъсир ийизвайди, инсандин гуьгьуьл хкажзавайди, руьгь кутазвайди я, гьана алай са «Вставай, страна огромная», гьа маниди яда, вири халкь къарагъарнавач, са акъвазна, лап ада вири гьевес кутуна дяведиз амайди я, добровольно, миллионралди добровольно фенвайди. ГьакӀ хьайила, чна умуд кутазва, гьелбетда, жени да, им Аллагьди чалай саламатдиз хуьда чун, Аллагьди куьмек гурай. Ну, исятдани чи арада авазва яшлу, ну, яшлу лагьайла, дигмиш хьанвай хъсан шаирар, къачун чна Майрудин Баханов, ана алай Батманов, ама Владик, Сажидин муаллим, ихьтин масабур, Нагъиев Изудин, ихьтинбурни ава. Ну, жегьиларни кӀанда, вадачни жегьилар. Жегьилар галачиз, жегьилар галачиз, пакад югъ чаз хъсан ам жедай туш, вири рекьера, вири пешера кӀанзавай жегьилар. Чна гьабур школада, чи школада кружок авайди, шиирар мизвай, гьана гьа КВН-дин, маса исятда гьукуматдин политикани гьакӀ я, сифте тербия, ахпа образование лугьузва чна, тербия мишзавайди ахьтинбур. Ну, гьахьтинди, чи лезгийрин арада авазва са гьахьтин гуьзел са руш, вичин ери-бине Бутхуьряй тир, вот, Смоленскда хьана, чӀехи хьана, исятда алай вахтунда Калугада яшамиш жезвай Ибрагимоври хизанда, Зумрудинани Маралани аваз ахьтин руш, Фарида Ибрагимова. Фарида, Фарида. Вот, гила за адакай ихтилат ийин, ада вуч чна инал ацукьунин себеб вуч я, за инал са кӀелда. Вот, 2020 лагьай йисан мартдиз, ингье пуд лагьай сеферда яз, Россиядин культурный след, Россиядин культурный след тӀвар алаз чпихъ алакьунар, талант авай жегьил пешекаррин конкурс кьиле физва. Адан метлеб иштиракзавайбуруз вичин ватанда, республикада, шегьерда, хуьре, посёлокда фагьумна цӀийи арт-объект арадал гъун я. Арт-объект им вуч затӀ я, действительно, цӀийи гаф я ман, арт-объект. Ну, има архитектурада, муькуь скульптурада гьана са стиль я ман, ихьтин ам я. Ну, за лап гъавурда гьатта ихьтин, адати лугьун. Има адетдин шей, адетдин тушир жуьреда, адетдин тушир жуьреда амай я. Къалурун я. Къачу, за са пример гъин. Зун ада жегьил вахтара чи хуьруьз хтана, са художественный училище кӀелзавай са жегьил гада, студент. Тамуз фена чун. Аниз фена. Ида къвезва кьурай цӀамарихъ, муькуьбурухъ, гьана акъваз вичин чантада. Яда, абурукай вуч ийизвайди я, кьурай цӀамар, дувулар акъваз лагьана. Хтана кӀвализ са 15-20 секунд чукӀулдалди икӀ авуна, садакай гъуьлягъ хьана, садакай са аждагьан хьана, садакай жанавур хьана, садакай сикӀ хьана. Гьадаз вилерай аквазвай, гьадаз гьама, ну, адетдин шей, адетдин тушир фад ма, гьа арт-объектдин абур, направление, са архитектурадавай, журналистикада, поэзияда, муькуь чи адан культурадин, искусстводин маса жанрар гьатнава. Вахтин кьетӀен сир вахтин эманва. Вот гила и проектдал иштиракзавайбурун арада чи ватанэгьли лезги руш Ибрагимова Фарида Зумрудиновна. Ери-бине за инал лагьай чи райондин Бутхуьряй я, Ибрагимоври хизанда хана, чӀехи хьанвайди я, исятда Россияда яшамиш жезва. Гьада ГДК-н «Дагестан без границ» проектдал кӀвалахзава. Аквадайвал, проектдин мурад-метлеб инсанрив, яни чав, жуван халкьдин культурадикай фагьум-фикир ийиз тун, ам вилик тухудай рекьер жагъуриз тун ва генани жуван дувулриз килиг хъувуна, рикӀелай ракъурнавай тӀварар, артефактар арадал хкун ва абуруз цӀийи килиг хъувун я. Гьар жуьредин пешекарар квай жюриди вад адетдин тушир проект хкяда абурукай. Анжах виридалай чӀехи къимет исятда телевидениди хьанвайвал ваз къвезни гьакӀ авайди я, чна инсанри гуда. Алай вахтунда Фаридадихъ 650 сес хьанва, вад лагьай чкадал ала. Сес гун давамар жезва, исятда, гьуьрметлу ватанэгьлияр, гьуьрметлу лезгияр, и телевидение исятда чи вири Юждагди килигзава. Чи райондилай гъейри. Чи районда 60 агъзур кас ава. Эгер Магьарамдхуьр, муькуь районарни кьуна хьуй, ина са еке ам ава. Чавай са 1500 сес кьван гьадаз кӀватӀиз тахьун чаз еке ам я. Айиб я. Айиб я, гьелбетда, айиб я. 650 сес хьанва, ибурукайни са чӀехи пай Калугада ганвайбур я. Урусри ганва. Урусри ганвайди я. Чибуру гила гузва, инал чи халкьдин шаир Майрудин Бабахановаз ван хьанмаз сес гана. Владик Батманов. Владик Батманова, Саид Гьасанова, Сажидин муаллимди. Чи культурадин, чи халкьдин культурадихъ рикӀ кузвай ксари сес гана, эверни гузва, Майрудин муаллимди вичи ихьтин лагьайди фикир, давай телевиденидай гун чна лагьана, гьадан инициатива я кӀвалах. ГьакӀ хьайила за, хуьруьнви зи, за хуьруьнви лагьанва, за гьадан талант акуна, за гьадан алакьунар акуна, за иштиракзавайди я, яхъ, гьадаз куьмек гун паталди. Эгер гила чна адакай ман хьуй, адаз са шумуд ктаб акъатнава. Има гьадан ктаб я. Мисс Муза лагьана акъатнава ктаб, адан са вад ктаб мад ава. И апрелдин вацра адаз Московский виридалай чӀехи книжный салонда хьанва презентация ктабдин, цӀийи акъатнавай ктабдин. Даже гьадаз ама пулсуз предоставить, 500 агъзур гузвайди я презентация авун патал, салон къачун патал. Адаз Московский профессиональный писателрин, поэтрин ада ассоциация, адаз ама бесплатно предоставить авуна, гьадаз вичин талант акуна. За, аквазвайвал, ингье и ктабда адакай кхьенва, гьадакай кхьенва. Гьада студент вахтунда КВН-дин клубдин, адан Калуга шегьердин, капитан команды. Калуга шегьердин студентский КВН-дин чӀехиди тир гьама. Так, ида одновременно сад хьиз кьве институтда кӀелзава, журналистикадин, Московский институтдин, гьана отделение аваз, филиал аваз, и музыкальный институтда вокалдинни джаздин факультетда кхьена, дуьз лагьайтӀа, са курс патал ада акъвазарна, вучиз лагьайтӀа муькуь кӀвалах адаз мешать жезва заз акуна. Студент вахтунда гьада кхьей стихотворенияр, даже ученический школада кӀелдай вахтунда кхьейбур, Россиядин ада ихьтин конкурсра сад лагьай чкаяр кьуна, са шумуд сеферда гьахьтин талант хьанва, адак гьевес хьана гьана башламишна кхьиз. Так. Ада гзаф кӀвалахар ава, ада даже студент вахтунда са вичин са ам ахъайна, парталар кудай, ихьтин модный, гьахьтин ана иштиракна, гьада акъудзавай парталар, гьадан абур акурла, адаз предлагать журналистика гадарна иниз экъечӀ лагьана. Ина къалурин са ама, са шикил къалуриз кӀанзава идан вичин. Гьадаз предлагать авуна гадра журналистика, иниз экъечӀ, ваз еке успех жеда, пулар жеда лагьана, заз пулар кӀандач лагьана, зи рикӀ алай пеше гадардач лагьана, гадарнач, вичин кӀелун давамар хъувуна. Яни са шумуд хиле гьам ахьтин бажарагълу кас я ман? Вири патахъай, вири патахъай бажарагъ авай руш я, талант авай руш я. Гила за адан са кьве шиир кӀелин. Гьада ихьтин, гьикӀ лугьун за ваз, урусралди жизнеутверждающий гьахьтин абур стихотворенияр, абур кхьизва. Так, и килиг садра. Никогда, никогда не сдавайся, верь в себя и, конечно, в успех. Всем невзгодам назло улыбайся, будешь крепким, как грецкий орех. Има са куплет за кӀелна. Вичикай зарафатдин формада са стихотворение кхьенвайди я, вад-ругуд куплет. За гьанани са куплет кӀелда. Килиг вуч кхьизватӀа. Лезгинка, красавица и королева, с характером львицы прекрасная дева. Упрямая, гордая, очень горянка, и сила моя в том, что я дагестанка. Ада дамах ийизва дагестанка тирди, лезги тирди. Бес ихьтин рушаз сес тагана, им чна инжи килигун чи хатур мудавла вун дуьз жезва ихьтинбур. Ихьтинбур чна хкажна кӀанзавайди я. Гьабур иниз хтайла чна мад сеферда чи тамашачийрив гъана кӀанда, къалурна кӀанда. Обязательно, чарасуз. Так, и са ам мад кӀел хъийиз кӀанда. И стихотворение полностью кӀелин за, михьиз кӀелин за са стихотворение чаз. КӀела, буюр. Так, действуй дальше. Наша жизнь кардинально меняется каждый день, каждый миг и каждый час. И судьба параллельно играется, направляя на новый шаг нас. Мы частенько в себе сомневаемся, мы боимся так сильно рискнуть. И тем самым опять ошибаемся, надо в действие срочно шагнуть. Надо действовать, действовать, действовать. Я надеюсь, услышишь меня. Со временем будешь ты чествовать свой успех, ну и зависть врага. Прямо сейчас окунайся ты в действие, изменяйся, рискуй и начни создавать в непривычном пространстве всё, о чём так мечтаешь ты. Гьида вичи гьихьтин проект иштиракзава, вич вегьезвайди гьина гьахьтин интересный къариб абур аватӀа, проектар, гзаф кӀвалахрал, даже ада ресторан ахъайнава Калугада, необычно гьахьтин са, адетдин тушир хьтин, ма заз чидач. Милли хуьрекрин, заз чиз, яни? Гьада масабур къвез, гьаниз килигиз, гьада гьикӀ ийизватӀа акваз, гьадалай пример къачуна, адавай хьиз жезвач лугьузва гьахьтин. Вуч гьахьтин талантливый руш я. Курбан Смаил муаллим, адаз лезги чӀалал рахаз чизвани, и шиирар кхьиз жезвани, гьахьтинбур ава? Заз ам акуна авур туш, адан бубад зенгунвай заз. Вичи заз зенгун рахана захъ галаз, акцент кваз лезгидалди рахазва, заз лугьузва, за лезги чӀални чирзава, за лезгидал шиирарни кхьиз эгечӀнава. Машат словарарни ава, чирар жезва. За маниярни язва лезгидал лугьузва, са манини яна гьана заз, гьихьтин, яни, къалурна вичи яна мани язва. Вот, анани Ютубдани ава, адан лезгидалди мани язва ам авазва. ГьакӀ хьайила, мад сеферда чи сес гуз яни чи гьалирга, ну, икӀ, 16-далай, ама май, 16-далай эхиримжи югъ яни? Эхиримжи югъ я. Ина ихьтин са вопрос ава, Агьмед. Технический вопрос ава. Сесер гуз кӀанзавайбур гзаф ава, гуз жезвач. Телефондай физвач, телефондай гузвайди кьван, сес гузвайди я Фейсбукда, и ВКонтакте ана, ма, социальный сетиз. И пуд лагьай жуьре авазва логин, пароль туькӀуьрна, вот гьана гузва гьада сес, Ферида Ибрагимова, им за кӀелна, ма, гадекан, Дагестан без границ лагьана, так, ви, яни, сетриз янава, адан ссылка авазва, интернетдани авазва, вот, гуз кӀанзавайдаз гуз жеда. Ма чна чи экрандални абур шейни къудзава, килигра. Гуз кӀанзавай касдик, ада къуншидин аялдик, аялриз чизватӀа. Зун элкъвена заз лугьуз кӀанзава чи райондин школайрин муаллимриз, директор школайриз, тӀалабзава гьам тешкилнавун кӀвалах. Чи школада 1000-далай виниз муаллимар ава, гьана районда. ЧӀехи классар, тӀимил аватӀа са 5-10 агъзур авазвайди. Вирида телефонар гвайди. ЦӀудар авач, са 4-5 агъзур ава. 4-5 агъзур авазва. Хотя чаз са 1500, 2000 кас кьван хьайитӀа, руш физвайди, хотя сад лагьай чкадал хьун патал 3500 сес кӀанзава. Кьвед лагьай чка хьун патал исятда са 1500 сес гайитӀа жезва, кьвед лагьай чкадал. Вад кас физва финалди, адаз ма, номинантар жезва, гьелелиг вад лагьай чкадал ала. Вдруг гьада алудна са маса областдай сад фейитӀа чаз уже ам жеда, регъуь жеда пака. Хьурай ман, значит, чи инсанри фикир ийизвайди, хуьзвайди жуван, терефдарар ийизвайди жуван ватанэгьлийрин, жуванбурун. ГьакӀ хьайила, сагърай квез, атана иштиракуна чухсагъул, чи кӀвалахар. Сагърай, гьуьрметлу тамашачияр, чи лезгийрихъ вичин патриотвилин гьиссер авайди я, са шумуд сеферда къалурнавайди чеб инал, Селим Аллагьяроваз сес гудай вахтунда ганвайди я, чи спортсменар поддержка ийизвайди я, гьабурун тереф хуьзвайди я. ГьакӀ хьайила заз чиз и амани ава, вилик квай месэлани вилик квай фида. Месэлани заз чиз вирида, конечно, сес гана, са четинвални авай туш гуз кӀан хьайитӀа. Всё, сагърай. Сагърай, чухсагъул, чухсагъул, сагърай. Сагърай.